Ingeta. Mbuta Miakanda, mwana ngano, mfumu nsundi, ngudi nganga mu nzila Kongo ya nkudulu, mu mpeve evo mfulukulu mu ntemo. Matondo. Beto mase kota na kati na lusambulu. Beto mase kota na lusambu ya beto ya kilumbu ya bubu yayi. Beto mase kota na kati ya malongi yina beto bikaka na kilumbu yina lutaka. Malgré malongi yango ya vandilaka na kati ya audio, mais kansi na kilumbu ya bubu yayi, mpeve me kwiza kutwadisa beto samu ti beto kwiza kutula malongi yayi na kati ya vidéo. Parce que mingi na mingi ke kuwa kaka Mbuta Miakanda, ba ke kutalaka yandi ve. Donc yayi ni ntangu beno mase tala munu ka ndinga beno ke kuwaka. Ni yina si mu ke na kulomba bayina kele na mvita, bayina kele na nkwamusu, numéro ke kuna, beno bokila, beto ke nata beno na kati na lusambulu. Yina me tadila si beto kota na kati ya tradi-spirituel, beto ke kukota yawu kana vo beno kele na force na ngolo. Yina me tadila kimpeve, beto ke kusambila samu na yawu. Numéro ke kuna. Nge ke na mambu si nge ke na kusentir, nge ke na kudécouvrir ve, beto ke sala ko si yina kele consultation à distance spirituelle. Beto ke kutala qu'est-ce qui ne va pas na kati na nge. Consultation à distance spirituelle, beto ke kusalaka yawu. Matondo. Tekila beto kota na kati ya malongi ya beto, beto ke kota ntete na kati na lusambulu. Ingeta. Mfumu, mona mpasi zeto, va nza yayi zeti kutu italala mu ntangu zazo. Mfumu, mona mpasi zeto, va nza yayi zeti kutu italala mu ntangu zazo. Lusaloso lwaku tweti lomba, ye lulendo lwakala va kati dieto. Lusaloso lwaku tweti lomba, ye lulendo lwakala va kati dieto. Mfumu Kimbangu nge mfumu eto, o tusadisa mu mpasi ye zimvita za ntangu zazo. Mfumu Kimbangu nge mvuluzi eto, o tusadisa mu mpasi ye zimvita za ntangu zazo. Lusaloso lwaku tweti lomba, ye lulendo lwakala va kati dieto. Yaya Vita nge ntumwa eto, tusadisa mu zimpasi ye zimvita za ntangu zazo. Mbuta Matsoua nge mfumu eto, tusadisa mu zimpasi ye zimvita za ntangu zazo. Mbuta Mbumba nge mfumu eto, tusadisa mu zimvita ye zimpasi za ntangu zazo. Matayi Mwanda nge mfumu eto, tusadisa, e, mu zimvita ye zimpasi za ntangu zazo. Nge batala, nge simbi kieto, tusadisa mu zimvita ye zimpasi za ntangu zazo. Nge batala, simbi kieto, tukakula mu zimvita ye zimpasi za ntangu zazo. Manisa kanga simbi kieto, tukakula mu zimvita ye zimpasi za ntangu zazo. Lusadusu lweno tweti lomba, ye lulendo lwakala va kati dieto. Bakulu ba nsi ye bisimbi bia nsi. Bakulu ba nsi ye bisimbi bia nsi. Bakulu ba nsi ye bisimbi bia nsi. Kwa beno babo lukwikilanga ye diatilanga mu moyo wa Ne Kongo Kalunga, walungila mu babo ye biabio. Kwa beno babo lukwikilanga ye diatilanga mu moyo wa Ne Kongo Kalunga, walungila mu babo ye biabio. Kwa beno babo lukwikilanga ye diatilanga mu moyo wa Ne Kongo Kalunga, walungila mu babo ye biabio. Lwiza lwakala yeto kintwadi mu lusambulu lwalu. Lwiza lwakala yeto kintwadi mu lusambulu lwalu. Lwiza lwakala yeto kintwadi mu lusambulu lwalu. Kwa beno ntumwa zazo ye minlongi miamio miafidisa Tata Nzambi a Mpungu ku Kongo, mi bamana vonda mu ndinga ziya za nza. Kwa beno ntumwa zazo ye minlongi miamio miafidisa Tata Nzambi a Mpungu ku Kongo, mi bamana vonda mu ndinga ziya za nza. Kwa beno ntumwa zazo ye minlongi miamio miafidisa Tata Nzambi a Mpungu ku Kongo, mi bamana vonda mu ndinga ziya za nza. Lwiza lwakala yeto kintwadi mu lusambulu lwalu. Lwiza lwakala yeto kintwadi mu lusambulu lwalu. Lwiza lwakala yeto kintwadi mu lusambulu lwalu. Kwa beno ngunza za ntama, ngudi za nganga. Kwa beno ngunza za ntama, ngudi za nganga zazo zafidisa Tata Nzambi a Mpungu Kongo, zamana vonda mu ndinga ziya za nza. Kwa beno ngudi za nganga, ngunza za ntama zazo zafidisa Tata Nzambi a Mpungu Kongo, zamana vonda mu ndinga ziya za nza. Kwa beno ngunza za ntama, ngudi za nganga zazo zafidisa Tata Nzambi a Mpungu Kongo, zamana vonda mu ndinga ziya za nza. Lwiza, lwiza, lwiza lwakala yeto kintwadi mu lusambulu lwalu. Lwiza lwakala yeto kintwadi mu lusambulu lwalu. Lwiza lwakala yeto kintwadi mu lusambulu lwalu. Ingeta. Ku Kongo ye ku Simu Kongo i umosi kwandi. Ku Kongo ye ku Simu Kongo i umosi kwandi. Bakulu bau bakanikina vo nsinga wa dikanda uningana, ka ulendi tabuka ko. Batekela mu maza balubula basala ku manima. Batekela mu maza balubula basala ku simu. I dina Nsimba na Nzuzi i umosi kwandi. Nsimba na Nzuzi i umosi kwandi. Kana batala, kana bamona, kana bawa. Kedika Tata Nzambi a Mpungu, na ntangu yayi yina ke na kutala, bambuta ke na kulanda munu na nzila yayi, bayaya ke na kulanda munu na nzila yayi, bisika yina ba kele, ba me kupermettre ntangu ya kusuivre munu mbuta me akana. Na ntangu yayi, Tata Nzambi a Mpungu, bika lusambulu lwame lwawakana mu mazulu ma ngenga, yina kisambu kia nsambulu za Yaya Vita Kimpa. I dina tuna tambikisa zimbila zole evo zitatu mu kota mu ngudi a diambu diena yeto. I dina Tata, tweti tambika mbila, nkwa tulendo. Tweti nwana muna mvita wasila, mvita mpulusu muna Kongo dia mvimba. Sikimisa mintima mionsono ku Kongo. Wiza, o nkwa tulendo. Nge nkwa tulendo wau tumuka mu mvita, toma wiza wasalasana ye makesa maku mu ngiza kunata ngiti ngila ku Kongo. Wiza, o nkwa tulendo. Kinkole kiakoteswa Kongo, wiza manisa. Kuza kuna ntantu mu Kongo, wiza katula. Tala mbwetete yeti seluka ku Kongo. Wiza, o nkwa tulendo, ingeta. Bika simbi bia mvita ye lunungu lwa batata ba Mpungu Tulendo biakulumuka mu kizungidila kieto, bika biakala yeto mu ntangu zazo ye mu fulu biabio, ye bika biakututanina mu mintantu mieto miamio mia mu fuku ye mia mu mwini, mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo, ingeta. Bika simbi bia mvita ye lunungu lwa batata ba Mpungu Tulendo biakulumuka mu kizungidila kieto, bika biakalanga yeto mu ntangu zazo ye mu fulu biabio, ye bika biakututanina mu mintantu mieto miamio mia mu fuku ye mia mu mwini, mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo, ingeta. Mu nkumbu a Tata Nzambi a Mpungu, bika ngolo za simbi bia ntemo ziza za zoma nsumu kunu za zuzana mu nitu zeto, ye bika miela mia ntemo miza mia kutuvwata, ye kutukitula nto a lusakumunu kwa beto mu nzila Kongo, mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo, ingeta. Tata Nzambi a Mpungu Tulendo, utuvana nitu za bisengwa, beto ye bana beto, ye sila dio vo mu ngolo zaku, Tata. Lwazu ye bantantu mieto, ka bina kala diaka lendo mu beto nkutu ko, kana madionga ma ntantu, kana makela, kana imbwa, ye mbila zozo loko mpe. Tata Nzambi Mpungu Tulendo, zibula ntima ye ngangu za bana beto, mpasi si vo nkembo aku wamonika mu kanda dieto. Ngolo za nge, Tata Nzambi Mpungu Tulendo, ziza za kenda nkakwa ntema mu kizungula kieto. Simbi bia mvita bia nge, Tata Nzambi Mpungu Tulendo, biza bia salasana ye beto mu mvita zeto zazo, ye bika lusakumunu lwa bakulu ku mpemba lwa tufulusa ye sikila yeto mu ntangu zazo mu fulu bio, mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo, ingeta. Ngwizani, ngwizani, ngwizani tulombele, mu diambu dia nkembo a Tata Nzambi a Mpungu. Ngwizani, ngwizani, ngwizani tulombele, mu diambu dia nkembo a Tata Nzambi a Mpungu. Ngwizani, ngwizani, ngwizani tulombele, mu diambu dia nkembo a Tata Nzambi a Mpungu, mu nkumbu a Mfumu eto, Mbazi eto, Simbi kieto, Nzambi eto, Ne Mwanda Kongo tulombele bo, ingeta, i bobo, i bobo. Ye meni yula Kongo dieto, le zeze e Kongo. Ye Kongo ya ye Kongo, beto Kongo tumweni dio, Kongo, Kongo e. Kongo ya ya Kongo, beto Kongo tumweni dio. Kongo, Kongo e, Kongo ya ya Kongo, Kongo beto tumweni dio. Ah, meni yula basisa Kongo, Kongo, meni yula basisa Kongo, Kongo, meni yula basisa Kongo, Kongo, meni yula bayenda mu Kongo, Kongo, meni yula batunga Kongo, Kongo, meni yula batunga Kongo. Ah, na Balari tutunga Kongo, Kongo, na Bambochi tutunga Kongo, Kongo, na Babembe tutunga Kongo, Kongo, na Bapunu tutunga Kongo, Kongo, ana Bavili tutunga Kongo, Kongo, na Bambochi tutunga Kongo, Kongo, ana Bangala tutunga Kongo, Kongo. Kongo, Kongo ya ya Kongo, beto Kongo tumweni dio, Kongo. Kongo e, Kongo ya ya Kongo, beto Kongo tumweni dio. Oh, meni yula batunga Kongo, Kongo, meni yula bakwiza ko, Kongo, meni yula bakwiza ko. Ah, meni yula batunga Kongo. Eh, na Bacheke tutunga Kongo. Ah, na Bagangala tutunga Kongo. Eh, na Banzabi tutunga Kongo. Eh, na Badondo tutunga Kongo. Eh, meni yula batunga Kongo, Kongo, Kongo e, Kongo ya ya Kongo, beto Kongo tumweni dio, Kongo. Kongo e, Kongo ya ya Kongo, beto Kongo tumweni dio. Ah, meni yula basisa Kongo. Eh, meni yula batunga Kongo. Eh, meni yula bakwiza ko. Ah, na bisimbi bikwiza ko, Kongo, na babiba bakwiza ko, Kongo, na bakulu bakwiza ko, Kongo, Kongo, Kongo ya ya Kongo, Kongo beto tumweni dio, Kongo, Kongo e, Kongo ya ya Kongo, beto Kongo tumweni dio. Ah, meni yula batunga Kongo, Kongo, meni yula bat-, eh, eh, Kongo, meni yula batunga Kongo, eh, meni yula bakwiza ko, ah, ye banani bakwiza ko, eh, eh, ye bisimbi bikwiza ko, ah, ye bibiba bakwiza ko, ah, ye babiba bakwiza ko, ah, ye bijeti mikwiza ko. Ye meni yula batunga Kongo, Kongo, Kongo e, Kongo ya ya Kongo, beto Kongo tumweni dio. Ah, Kongo e, Kongo ya ya Kongo, beto Kongo tumweni dio, Kongo. Ingeta. Ne Kongo Lesa, bika nkumbu aku ya zituswa mu mazulu mpe bonso mu ntoto. Mfumu o Makongo, bika nkumbu aku ya zituswa mu mazulu bonso mpe mu ntoto. Ne Kongo Kalunga, bika nkumbu aku ya zituswa mu mazulu ye bonso mu ntoto. Ne Kongo Mugangi, bika nkumbu aku ya zituswa mu mazulu bonso mpe vava ntoto. Ne Kongo, bika nkumbu aku ya zituswa mu mazulu bonso mpe mu ntoto. Mu nkumbu a Mfumu eto, Mbazi eto, Simbi kieto, Ne Mwanda Kongo tuvovele bo, ingeta. I dina, kinzambe, na kati na lusambu ya beto, na ntangu beto ke kusambilaka, beto ke kuréciter-ka ve bankumbu ya banzambi ya banzenza. Que, oh Seigneur Jésus, oui, nge lendi réciter Seigneur Jésus, mais nge ke ve na grade na niveau ya kuciter yandi, ya kusambila yandi to ya kubokila yandi. Ina bref, ina ke malongi ya nkaka. Donc, na kati ya kinzambe ya beto, na ntango nge ke na kusambila, nge ke ve na droit aussi na la fin, nge kwiza kusala amen. Na beto, l'heure nge ke na kusambila, nge me manisa, na la fin nge me kutuba: Ingeta, ibobo, ibobo. Ingeta, ibobo, ibobo veut dire ainsi soit-il. Alors, na ntango nge ke na kusambila, ce ne sert pas nge zonza: Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, Dieu de Sarah, Dieu de quoi quoi, Dieu de et cetera, et cetera. Nkumbu za banzenza. Ve. Beto ke kutangunaka ve, beto ke kubokilaka ve bankumbu ya ba ancêtres ya banzenza, to banzambi yina ke sambilaka banzenza. Beto na kati na Nzila Kongo, beto kele na bakoko ya beto aussi, bantumwa ya beto yina Tata Nzambi Mpungu fidisaka côté ya beto. Beto kele na bamilongi yina Tata Nzambi Mpungu fidisaka mu kanda dia ndombe. Beto kele na banganga, ye vo bangudi za banganga yina Tata Nzambi fidisaka na ntoto mieto. Beto kele na bangunza, baprofete ya ntama, bangunza ya ntama yina Tata Nzambi Mpungu fidisaka na kati na beto. Lelo beto na kati na lusambu ya beto, souvent nge ke kuwa, beto ke kubokila: Oh, Manizaka, nge ni bingula meno, Mfumu wiza wasadise. Manizaka, yandi ke kisimbi, ya ke kisimbi ya ngolo na kati ya planète Kazayo. Nge ke kuwa, beto ke kulomba: Oh, Mwanda Kongo, nge ni bingula meno, Mfumu wiza wasadise, tata, Mfumu wiza wasadise, ye Mfumu wiza wasadise. Nge ke wa: Mfumu o Makongo, nge ni bingula, Mfumu o Makongo, nge ni bingula meno, Mfumu nge wiza wasadise, tata, Mfumu wiza wasadise, Mfumu wiza. Donc, nge ke kuwa Mfumu o Makongo, nge ke kuwa Mfumu o Makongo, nge ke kuwa Mfumu a Makongo. Mfumu a Makongo. Oh, Mfumu a Makongo, nge ni bingula. Ah, Mfumu wiza wasadise, tata. Mfumu wiza wasadise meno. Mfumu wiza. Nge ke kuwa Ne Kongo Kalunga. Oh, Ne Kongo Kalunga, nge ni bingula. Kiadi me, wiza wasadise, tata. Mfumu wiza wasadise, ye, Mfumu wiza. Ah, Ne Kongo Mulangi, nge ni bingula, Mfumu nge wiza wasadise, tata. Mfumu wiza wasadise, Mfumu. Ah, mu Nzila Kongo me ni yaula, Mfumu wiza wasadise. Tu vois? Donc, na ntango nge ke na kusambila, si nge ke ya kulongoka, nge ke na kuzaba inki nge ke na kuzonza. Donc, ba mots yina beto ke kubasaka ya kele na signification yau. L'heure mu ke na kuboka na Ne Kongo, mu ke na kuzaba Ne Kongo i nani. Na kati ya cerveau ya munu mu ke kuzaba Ne Kongo ni un tel, Ne Kongo ni façon yai. L'heure mu ke na kulomba: Ah, mu Nzila Kongo me ni yaula, Mfumu wiza. Donc, mu Nzila Kongo, je suis dans la voie spirituelle Kongo. Je suis en train de déclarer, de pleurer: Mfumu o Makongo, wiza wansadisa, wiza, wiza, wiza wankakula. Donc, l'heure nge ke na kuzonza mu Nzila Kongo me ni lomba, faut nge fwana kuzaba aussi c'est quoi Nzila Kongo. Donc voilà, journée ya bubu yai, beto ke kukota na kati ya ba enseignements yina, beto ke kuzonzela Ne Kongo. C'est qui? Ne Kongo ni inki? Nzila Kongo ni inki? Beto ke kukota, beto ke kuzonzela Ne Kongo Mugangi i nani? Beto ke kuzonzela Ne Kongo Kalunga i nani? Beto ke kukwiza, beto ke zonzela Ne Kongo Lesa i nani? Beto ke kukwiza, beto ke zonzela Mfumu o Makongo i nani? Beto ke kudescendre, beto ke kutuba Mfumu a Kongo i nani? Voilà, malongi mwa ndambu ni yina beto ke kuwa. À bientôt. Lukwama, lutatamana, lusimbidila. Ingeta, wakesa ti. Matondo mingi.